Flate, bouse de vache. Il a roté dins ène flate. Il a marché dans une bouse de vache. Flayî, frapper fort. Come il a flayî fôrt. Comme il a frappé fort. Flayeû, batailleur. Qué fameûs flayeû. Quel fameux batailleur. Atèler, se mettre au travail. I s'atèle a s' boutâdje. Il se met au travail. Atauchî, interpeller. Èle vént co di m'atauchî. Elle vient encore de m'interpeller. Flêr, flair. In-ajent qu'a du flêr. Un policier qui a du flair. Nèveû, neveu. Èm nèveû m'a dit bondjoû. Mon neveu m'a dit bonjour. Fleûr, fleur. Lès fleûrs dè s' djârdin. Les fleurs de son jardin. Néz, nez. Il a s' néz cassé. Il a son nez cassé. Nichî, nicher. Lès mouchons nich'nut dins l'âbe. Les oiseaux nichent dans l'arbre.